ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມາພົບກັບບັກຕາງອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ບັກຕາງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໄປຮູ້ຈັກປະເພນີຂອງບ້ານໜອງເກິນເນາະ ຫຼືວ່າປະເພນີທ້ອງຖິ່ນ ຫຼືປະເພນີແຖວ ປະເທດລາວເນາະ ກໍຄືຈະມີການອອກພັນສາ ເຮົາກໍຈະມີການແບບລອຍເຮືອໄຟເນາະ ກໍຄືລອຍເຮືອໄຟ ລອຍເຮືອໄຟກໍຄືຈະມີແບບ ເຂົາເອີ້ນວ່າລອຍເຮືອໄຟເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນທົ່ງນາຂອງບ້ານໜອງເກິນເຮົາເອງເນາະ. ນີ້ຈະເປັນທົ່ງນາ ກໍຄືຍາມນີ້ກໍຄືຍາມລະດູກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ເປັນລະດູການກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ຂອງຊາວບ້ານໜອງເກິນເຮົານັ້ນເອງ. ແລ້ວກໍເປັນອອກພັນສາ ງານອອກພັນສາແບບພ້ອມໆກັບກ່ຽວເຂົ້າ ແລ້ວກໍພ້ອມກັບອອກພັນສາເນາະ. ທີ່ເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປແລ້ວ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າ ແຖວນີ້ເອີ້ນວ່ານາປາແນມເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນ ຫຼັງໆນີ້ກໍຈະເປັນທີມງານຈະໄປເຮັດບັ້ງໄຟພະຍານາກນຳກັນເນາະ ຢູ່ຂ້າງຫຼັງເນາະ. ເຮົາກໍຈະໄປຍ່າງແບບທົ່ງນານີ້ ເພາະວ່າຈະໄປເຮັດບັ້ງໄຟ ບໍ່ແມ່ນ ເຮັດເຮືອ ເຂົາເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດ ບັ້ງໄຟພະຍານາກ ບໍ່ແມ່ນບັ້ງໄຟພະຍານາກ ເຮືອໄຟເນາະ ເຂົາຈະເຮັດຢູ່ໃນແມ່ນ້ຳຂອງເນາະ ກໍຄືຈະໄປແຖວແມ່ນ້ຳຂອງເນາະ ເຮົາກໍຈະໄປເຮັດຢູ່ຫັ້ນເລີຍ. ເຮົາກໍຍ່າງໄປອີກປະມານ 1 ຫາ 2 ກິໂລແມັດ ເພື່ອຈະເຮັດຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວເພື່ອຈະ ນີ້ເຮົາກໍຈະມີການຕັດໄມ້ເນາະ. ໄປໃສສະຕາ? ໄປໃສ ເນາະ? ກຳລັງໄປແລ້ວ ກໍວ່າແລ້ວເນາະ ມັນກໍ ນີ້ ກໍມີຖຽງໄຮ່ຖຽງນາ ກໍເປັນທຳມະດາແລ້ວເນາະ ຢູ່ແຖວນອກໆ ແຖວບ້ານນອກ ແຖວເຮົາເນາະ ຈະມີການລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຖຽງນາລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ເນາະ ຂອງບ້ານໜອງເກິນເຮົານັ້ນເອງເນາະ. ກໍຈະມີທົ່ງເຂົ້າ ແລ້ວກໍຕົ້ນໝາກມ່ວງ ຕົ້ນໜໍ່ໄມ້ສັງໄພນີ້ ມັນກໍແບບເປັນອຸດົມສົມບູນໄປແບບອາຫານການກິນນະ. ແລ້ວກໍຈະມີເຮັດສວນ ມີສວນຕົ້ນກ້ວຍ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສວນຕົ້ນກ້ວຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນສວນຕົ້ນກ້ວຍ ອັນນີ້ກໍເປັນສວນໝາກຫຸ່ງນະ ອັນນີ້ຈະເປັນສວນໝາກຫຸ່ງເນາະ. ແບບມັນກໍພໍພຽງເນາະ ຢູ່ແບບພໍພຽງນະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນທົ່ງເຂົ້າທົ່ງນາເນາະ ຂອງບ້ານໜອງເກິນເຮົານັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນ ນີ້ ກໍຈະມີຄົນອາໄສຢູ່ເນາະ ກໍຈະມີລ້ຽງຕົວໝາເນາະ. ນີ້ກໍຈະມີລູກເຂົາເຈົ້າ ລູກເຂົາ ລູກນັ້ນເນາະ. ນີ້ ໄປ ເຮົາຈະໄປຕໍ່ອີກເນາະ. ລົງມາ ເພິ່ນນັ່ງທີ່ເດ້ ໄປເນາະ ເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປເນາະ ໄປກັບທີມງານເນາະ ທີມງານຫົວໜ້າ ເຮົາຈະໄປເຮັດເຮືອໄຟເນາະ ກໍເອົາໄວ້ໄປລອຍມື້ແລງເນາະ. ຈະເປັນອອກພັນສາຕອນມື້ແລງນີ້ ກໍຄື 15 ຄ່ຳເນາະ ກໍຖືກກົງກັບວັນທີ 12 ຫຼືວ່າ 12 ຫວາ 10 11 12 ບໍ່ 11 12 ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍເດືອນ 10 2019 ເນາະ ກໍຈະເປັນງານອອກພັນສາ ງານລອຍກະທົງຂອງບ້ານໜອງເກິນຂອງເຮົາເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມີການເຮັດເຮືອໄຟເນາະ ອາດຈະເປັນຍາມແລງເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຕິດຕາມກັນອີກເນາະ ວ່າຕອນແລງອາດຈະສວຍງາມສ່ຳໃດເນາະ ວ່າມັນຈະງາມສ່ຳໃດ ເປັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະມີກິນໝາກສີດາກັນເນາະ ກໍມີທີມງານນ້ອຍເຮົາຂຶ້ນໝາກສີດາມາເປັນສະບຽງອາຫານເນາະ. ເບຍ ມາກິນເບຍ ມາກິນແດ່ ມາກິນແດ່ ໝາກສີດາ. ແມ່ ແມ່ ແດງ ອັນນີ້ຈະເປັນໝາກສີດາເນາະ ໝາກສີດາ ເອີ້ນໜຶ່ງກໍວ່າບັກໂອ້ຍເນາະ ບັກໂອ້ຍ ສັບ ອັນພາກກາງເອີ້ນວ່າບັກໂອຍ. ແບບ ມັນຄືຢາ ຈ້ຳກັບເກືອ ມັນຊິແຊບອະ. ຢູ່ອັນ ລິມຂອງເລີຍ ຢູ່ແຖວນ້ຳແມ່ນ້ຳຂອງເລີຍ ແບບຊີ້ນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າໝາກສີດາຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ມັນລັກກິນໄປຊັ້ນແຫຼະ. ແຊບ ໝາກສີດາ ແດງ ໄປອາບນ້ຳໄປ ເບຍ ນະ ໝາກໂອຍ ໝາກສີດາ ໝາກໂອຍ.